नेवाः समुदाय दुने बिस्कं पहः वःगु जाति उदाय् जाति। थ्व हे उदाय् जातिया म्हसीका, उदाय् गतिविधि, उदाय् व्यक्तित्व नाप खँल्हाबल्हा दुथ्याःगु ज्याझ्वः। उदाय् समाजया न्ह्यब्वया थ्व खः उदाय् सः। न्यनेगु ल्वःमंकादी मते। हरेक बुधबार सुथसिया 8 ता ईया बुखँ लिपा। उदाय् वर्गयात इनाप। तच्वया वइच्वंगु विधि व्यवहारयात क्वपालेगु निंतिं सकल उदाय् वर्गयात थुगु बुँदा न्यंकाच्वना। सकसिनं थुकियात नाला काइ धइगु भलसा कयाच्वना। विधि व्यवहार धइगु उदाय् परम्परा, सभ्यता व संस्कृतिया चिं खः। यानाच्वनागु विधि व्यवहारयात अर्थ थुइकाः संस्कृति व परम्परा ल्यंका तयेमाःगु ल्यंका तयेगु, म्वाःगु त्वःता छ्वयेगु याये। माःमाःथाय् परिमार्जन याना वने। शुद्ध उदाय्‌तय्‌गु विधि व्यवहारयात संरक्षित याना तये। आधुनिकताया नामय् विकृति मयाये। ई कथं न्हू पुस्तायात ल्वय्‌क नालाकाःगु न्हू व्यवहारयात नं परम्परा रीति मस्यंक नालाकाये। उदाय् समाज आर्थिक रूपं मिश्रित समाज जूगुलिं सकल उदाय्‌तय्‌सं हरेक आर्थिक वर्गं नं नालाकाये अःपुगु कथं नियम दय्‌के। व्यवहार यायेबलय् सम्पन्नताया आडम्बर मवय्‌के। अनावश्यक आर्थिक भार वइगु ज्या मयाये। मचा बुसांनिसें इहिपाः तकया व्यवहार फुक्क हे लसताया ज्याखँ जूगुलिं लसता प्वंकेगु नं मनूया स्वभाव खः धइगु लुमंके। थौंया ई ल्वय्‌क ईया बचत याये कथं ज्यूथाय् तक अःपुक व भचा इलं गाकाः विधि व्यवहार क्वचाय्‌केगुपाखे बिचाः याये। नेपाल देया उदाय् झीपिं, उदाय् झीपिं, भाषा, साहित्य, कला, संस्कृति ज्वनापिं, उदाय् झीपिं तुलाधर कंसाकार स्थापित व शिलालिपि। ताम्राकार, सिकराकार व सिन्दुराकार, मणि व शिलाकार, गुफो स्वाम स्वापी। मरि जानेका छेँ जक मखु, दय्‌कामि झीपिं। छगू हे धर्म, छगू हे भाषा, छगू हे बानी। समाज बुंगु साया माथि। ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा। युट्युब च्यानल व फेसबुक पेज पाखें न्यनादियाच्वंगु ज्याझ्वः उदाय् सः एपिसोड 456 या जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित व उदाय् सः टिम पाखें ज्याझ्वः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्‌जुपिन्त दुनुगलंनिसें हनाबना नाप लसकुस देछानाच्वना। न्ह्याबलें थें थौंया ज्याझ्वःया शुभारम्भ थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु स्वयाः जक धाःगु म्यें यानाच्वना। स्वयाः जक गाःगु खःसा किपा हे स्वयेवं गात। छन्त स्वयेत छथाय् वया, छन्त स्वयेत छथाय् वया, छन्त स्वये मगात। स्वयाः जक गाःगु खःसा किपा हे स्वयेवं गात। स्वयाः जक, स्वयाः जक, स्वस्वं स्वये मगात। छंगु नुगःयागु खँ नं जितः छकः धयाब्यु रे। छंगु नुगःयागु खँ नं जितः छकः धयाब्यु रे। छंके दुने तने धुन जि, छंके दुने तने धुन जि, छं हे लुइकाब्यु रे, छं हे लुइकाब्यु रे। स्वया जका गागु खःसा किपा हे स्वये म्वाः गाता। स्वया जका, स्वया जका, स्व स्व स्वये म्वाः गाता। जिके वया जिके दुने, जिता छकः स्वया ब्यु रे। जिके वया जिके दुने, जिता छकः स्वया ब्यु रे। जि धइम्ह छं गथे खना, जि धइम्ह गथे खना, जितः थुइका ब्यु रे, जितः थुइका ब्यु रे। स्वया जका गागु खःसा किपा हे स्वये म्वाः गाता। स्वया जका, स्वया जका, गागु हे मखुत। थ्व न्ह्यइपुसेंगु स्वया जक धाःगु म्ये धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित पाखें दुनुगलंनिसें हनाबना नापं लसकुस देछानाच्वना। झीगु थ्व ज्याझ्वः उदाय् सः न्ह्याबलें बुधबार थ्व हे युट्युब च्यानलं अपलोड जुइगु जूनि। झीगु थ्व अफिसियल युट्युब च्यानल लाइक, शेयर व सब्स्क्राइब यानादीत इनाप यानाच्वना। अथे यानाः झीगु थ्व हे लिंक फेसबुक पेजय् नं शेयर जुइगु जूनि। झीगु अफिसियल फेसबुक पेज उदाय् सः धाःगु नं लाइक व शेयर यानादीत इनाप यासें थौंया दकलय् न्हापांगु बचा हाकःगु दिपापाखे वने। दिपा धुंकाः थौंया उदाय् बुखँ नापं बुद्ध जीवनी न्यने। नेपाः देय्‌लय् फेसन डिजाइनिङ कोर्स 4 दँया ब्याचलर डिग्री तक आखः ब्वनाः डिग्री हासिल यायेत 40 दँ अनुभव दुगु नेपाः देय्‌या छगू हे जक नमुना कलेज अफ फेसन टेक्नोलोजीयात लुमंकादिसँ। सम्पर्क, ज्ञानी शोभा तुलाधर एवं नमुना परिवार। फोन ल्याः 4377201, 4377201। थःगु जलस्यें किड्नीया बारे सीकादिसँ। निःशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक शनिबार सुथ 7 बजेनिसें 9 बजे तक। फुक्क टेस्टया निंतिं 25% डिस्काउन्टया व्यवस्था नं दु। कन्सल्टेन्ट युरोसर्जन डाक्टर सन्जेश भक्त श्रेष्ठ, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. जँ स्याःगु समस्याया जाँचया निंतिं निःशुल्क डाक्टर परामर्श हरेक बुधबार न्हिनसिया 4 ताःत्या ईनिसें 6 ताःत्या ई तक। प्रोफेसर डाक्टर रविन्द्रलाल प्रधान लिसे। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. गनं छितः न्हाय्पंया समस्या ला मदु ला? न्यनेगु क्षमता म्हो जुयाच्वंगु खः ला? यदि खःसा थौं हे जाँच यानादिसँ। न्हाय्पंया ल्वय्या लक्षणत न्हाय्पनं म्हो ताइगु, न्हाय्पं हालीगु, न्हाय्पनं पीप वइगु, नवइगु, न्हाय्पं स्याइगु, इकुसे च्वनीगु। न्हाय् न्हाय्पं गःपः ल्वय्या वरिष्ठ विशेषज्ञ डाक्टर झीके दु। निःशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बिहिबार न्हिनसिया 4 ताः इलय्। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थ्व चिचाहाकःगु दिपा धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया दकलय् न्हापांगु ब्वपाखे वने। थौंया दकलय् न्हापांगु ब्व खः बुद्ध जीवनी। झासँ झी सहकर्मी मय्जु लोचनतारा तुलाधरज्यूपाखें थौंया बुद्ध जीवनी न्यने। ज्वजलपा सकसितं। उदाय् सः न्यनाच्वनादीपिं सकल श्रोतागणपिन्त थुगु ज्याझ्वःसं लसकुस यानाच्वना। थौं बुद्ध जीवनीया पाः खः। बुद्ध जीवनी दुने जिं थौं बुद्धकालीन छम्ह भिक्षुणीया बारे न्ह्यब्वयेत्यना। उ इलय् तसकं प्रभावशालीम्ह छम्ह भिक्षुणी खः, भद्रा कुण्डलकेशा। अले वसपोलया जीवनय् महत्त्वपूर्ण घटना थुकथं न्ह्याइ। भद्रा छम्ह राजगृहया तःधंम्ह सेठिया याकः म्ह्याय्‌मचा खः। वइत मगाःमचाः धइगु छुं हे मदय्‌क पुरे यानातःगु का। तसकं तःधंम्ह सेठ नं जुल। अले व हे इलय् अले ल्यासेचा जुयावं वल व। व हे इलय् अन शहरय्, मखु ला, राजगृह शहरय् छम्ह खुँ दु का। नामुदम्ह खुँ का व ला। व थ्वया तोरं वइ नां हे सत्थुक, अय्‌धयागु शत्रुक। वं खुया मकाः छेँ द हे मदुथें च्वंक हे जुइ धुंकल राजगृहय्, अपाय्‌सकं हे दुःख ब्यूम्ह का व। तर गथे गथे जुयाः व राजगृह सेठया म्ह्याय्‌मचा भद्राया व खुँ खनाः मतिना जुल। अले ला वं ला व मदय्‌कं ला जि नं छाय् म्वानाच्वने, व नाप च्वने मदुसा छाय् म्वानाच्वने धइथें व जिद्दी यात। अले व भद्राइत जुलसां वइ मांबापिन्सं ला छुं हे मगाःमचाः धइगु मदय्‌क पुरे यानातःम्ह, वइ खिउँख्वाः हे स्वये म्वाकाच्वंम्ह धायेमाल का। वइत छुं ख्वाः खिउँकल कि, वइ चाहिँ ख्वबि वल कि, मांबापिन्सं का छु जुल, छु जुल धकाः चाहिँ धाक्वसिक्व पुरे यानाः यानाः तइतःम्ह। अले लिपा व सत्थुक धाःम्ह मिजं, खुँ मिजं नाप वया मतिना जूबलय् नं वं अथे जिद्दी यात। व जितः पावय् जूसा जक जि म्वानाच्वनी, मखुसा जि नं सी धकाः चाहिँ, जि सिनाबी धकाः चाहिँ अय् किसिमं ख्याच्वः बियाः वं मांबापिन्त एकदम पिरे यात। अय्‌जूबलय् आः छु याये, न्ह्याथे जूसां नं वइत ला म्ह्याय्‌या जीवन बचय् यायेत ला वइत हइबिये माल। अय्‌जूबलय् मांबापिन्सं विभिन्न जतन यानाः व हे खुँया नाप वइत ह्वंकाबिल। ह्वंकाबियाः नं थःगु हे छेँय् तइतल का। व ला खुँ जूलिं छु आः थःगु छेँ नं दुम्ह मखु, उखे थुखे खुया खुया च्वनाच्वंम्ह जुल, खुया नया त्वना च्वनाच्वंम्ह जुल। अले व मिसायाथाय् च्वनाच्वन नं व नये त्वने दक्व पुरे यानातल धाःसां हे नं वया थःगु बानी, खुइगु बानी, अथे मेपिनिगु धनय् लोभ यायेगु बानी त्वःता मवं वइत। आः व म्ह्याय्‌मचा भद्राया ला यक्व तिसा दु। लुँ, हिरा, मोती, मरु धइगु हे मदय्‌क तिसा दुम्ह पति व ला। अले व खुँया छु मति वल, वइ ला छु मतिना धइगु नं दुम्ह, खुँया मन मखा, मतिना धइगु नं दुम्ह मखु। थ्व भद्रां यः धकाः वइत तसकं मतिना यानाः च्वनाच्वंम्ह। अले वइ छन्हु ला वइत थः कलाःया वइ तिसाया लोभ जुल का वइत। आः थ्व तिसा फुक्क मियाः जिं मोज यानाः, अय्‌लाः त्वनाः, प्याखं स्वयाः, यानाः च्वनेसा गुलि ज्यू। थन थथे च्वनाच्वने नं माली मखु धकाः चाहिँ वइ आः मतिइ तल। अले मतिइ तयाः वइ चाहिँ नि छगू प्लान दय्‌काच्वन। आः छु याये, छु त्वहः तये धकाः चाहिँ वइ बिचाः यानाच्वन। अले व अथे बिचाः यानाच्वंबलय् वइ ला नये त्वने नं मयाः, खाताय् त्यांग्रा पुलाच्वन। अय्‌जूबलय् व भद्रां चाहिँ छाय्, छु जुल छितः धकाः चाहिँ वइ मायां न्यन। छुं मखु धाल। मखु, धा ले धा, छु जुल? नये मयल ला, छुं म्ह स्यात ला, ज्वर वल ला, छुं जुल ला धकाः चाहिँ खुब माया यानाः न्यं जुइका वं मला। न्यनीबलय् लिपा वं छगू त्वहः तयाः धाइ का। आः छं जितः थन हःगु इलय् जितः ला अन सरकारं ज्वने त्यंम्ह, तर छं जिगु ज्यान बचय् यानाः थन हल। व टाइमय् जिं छगू भाकल यानागु दु, अन चोर प्रपात धइगु छगू तःधंगु पर्वतय् छगू पुजा बीगु, बलि पुजा थें बलि पुजा बीगु धकाः चाहिँ नि जिं थ्व भाकल यानातयागु। आः व छगू गय् यानाः याये धकाः मतिइ वइच्वंगु का, उकिं जिगु मनय् खँ ल्हाःगु का धाइ। अय्‌सा उलि यायेत ला छु थाकु, जिं तुरुन्त यानाबी का, छु छु, छु छु सामान माल धाइबलय् छगू बांलाक दय्‌कातःगु दुरुइ दय्‌कातःगु खीर माल, अनंलि मेगु व स्वांसिं थ्याः थ्याः खः धकाः चाहिँ धाइ। ज्यू का, उलि यायेत छु थाकु, जिं कन्हय् फुक्कं ठीक याना दय्‌का धाल। धात्थें व फुक्कं कन्हय् खुन्हु ठीक यानाः थः नं बांलाक वसः हिसः तियाः वल। वयेधुंकाः व सत्थुकं वइत आः छंके दु दक्व तिसा नं त्यु धाल। छाय्, अपाय्‌सकं माः ला धाल। मखु, दु दक्व त्यु धाल। आः वइ ला छु पुजा याः वनीगु खः, बांलाकाः वनीगु खः धकाः चाहिँ दक्व दु दक्व तिसा पिकयाः तिया। आः छं थः दासीपिं सुसु, पासापिं सुसु ब्वनायंके माःपिं नं ब्वना वनीका नु, रथ तयार या धकाः चाहिँ नि रथ तयार याकाः रथय् च्वनाः बांलाकाः वन। अले व गुगु खः वं सत्थुकं नां दनाक पर्वतय् थ्यन। अले आः थुपिं पासापिं ला तले यंके जी मखु, वने थाकु, इपिं फुक्क लित छ्वइब्यु, झी निम्ह हे जक थाहां वनीगु का धकाः चाहिँ पुजा ज्वलं ज्वनाः थाहां वन। व पर्वतय् च्वय् थ्यंक हे थ्यन इपिं। थ्यने धुंकाः चाहिँ नि व सत्थुकं ला मेगु हे रूप क्यन। का आः छंके दु थ्व तिसा फुक्कं थुकी प्वःच्यु का धाल। छाय् धाल। प्वःचि ले, जिं धाःगु या धकाः व छकलं कठोर जुइका मला मनू। मखु, जिं छाय् याये माः, थ्व जिके दु धइगु नं छिगु हे खः थ्व सम्पत्ति, थ्व तिसा वसः जिं छाय् याये माः। आपाः हालाच्वने मते, जिं छन्त यय्‌काः ब्याहा यानागु नं मखु। जि ला छंगु तिसाया, जि खुँ धकाः छं सि हे स्यू। आः थ्व फुक्कं जिं कयाः छन्त थनं कुर्काः स्यायेगु बिचाः यानागु धकाः हे धाल, तप्यंक धाइबी। आः छु यायेमाल, वं ला निकः स्वकः जक स्व, जिं थ्व फुक्कं हे जिगु सम्पत्ति फुक्कं हे बी धालं हे व माने मजू। अथे जूबलय् व भद्रां नं बिचाः यायेमाल थःगु ज्यान सुरक्षाया लागि। अले उकी तुरुन्त हे छगू प्रज्ञा बुद्धि वइत लुया वन। चलाख जुयाः, ज्यू, अय्सा, छं स्याःसा आः थ्व झी निम्हेसिगु अन्तिम समय जु हे जुल। अय्जूगुलिं आः थ्व फुक्कं प्वः नं ची, जिं चाहिँ छन्त स्वकः चाःहिलाः भागि याये। का ज्यूसा ज्यू धकाः चाहिँ वं स्वकः चाःहिलाः भागि यानाः हे यात। आः अथे मखु, आः चाहिँ थ्व ला अन्तिम ला जु हे जुल, जिं छन्त छकः घय्पुइगु इच्छा दु धाल हँ। अथेसां नं व सत्थुकं ज्यू धाल हँ। अले व घय्पुइगु त्वहलय् वं तुं भद्रां हे व सत्थुक खुँयात अनं कुर्का छ्वत। उकी छगू तःधं हे आत्मबल पिहां वयाः व भद्रां अथे यानाबिल। अय्जूबलय् व पर्वत धायेबलय् चोर प्रताप, प्रताप धकाः चाहिँ नि व छगू खुँत कुर्का छ्वइगु पर्वत जुयाच्वन का व। कुर्का अनं अन ला थन ला मदय्क छ्यालब्याल जुइक ज्यान वनीगु। थःत स्याये धकाः हःम्हेसित वं अनं तुं थः बुद्धि पिकयाः अनं तुं कुर्का छ्वत। आः वइ नं छु याये, मखु ला, भाःत धकाः यानातःम्ह यानाः थःम्हं स्याये नं। आः व गन वनीगु, न छेँय् लिहां वनीगु, न थःगु शहरय् वनीगु, गन वनीगु। अथे जूबलय् वं तुरुन्त हानं बिचाः यानाः थ्व तिसा फुक्कं नं अनय् वांछ्वयाः थः चाहिँ नि एकदम प्रव्रजित जुइगु, छेँ त्वःताः प्रव्रजित जू वनेगु बिचाः यानाः वन। व चाहिँ साधारण बुद्धि दुम्ह मिसा मखु का व, एकदम प्रज्ञावानम्ह मिसा का। तर कारणवश व मतिनाय् भुले जुयाः वं अजाःम्ह नाप जीविका हनेगु बिचाः यात। तर वइ बुद्धि तसकं तीक्ष्णम्ह का व। अले अनं वनाः थःगु शहर त्वःताः गामं गामं वनाः छथाय् परिव्राजकपिनिगु थासय् थ्यन। अन निगण्ठनाथ पुत्रपिनिगु मेगु हे निकाय का व, मेगु हे निकायया धर्मय् चाहिँ नि वं थन चाहिँ नि जिं धर्म यायेत छु छु यायेमाः, जि चाहिँ थन हे च्वनेगु इच्छा दु धकाः यानाः व चाहिँ अन छम्ह परिव्राजिका जुइ का व। सँ चानाः अनय् हे दक्व धर्म सय्का काइ। वं थुलि याकनं सय्का काइ कि अन च्वंपिं गुरुपिं हे छक्क जुइ। न्ह्यागुं याकनं सय्का काये फुम्ह जुल व। अले व ला थुलि प्रख्यात जुल कि वं यक्व कने नं फु, मेपिं नाप वाद विवाद यानाः त्याके नं फुम्ह थें का व। अय्जुयाः व तसकं प्रख्यातम्ह जुल, परिव्राजिका। अनंलि व अन चाहिँ नि उयां अप्वः सय्केगु मरु का। अय्जुबलय् उयां नं अप्वः सय्के मास्ति वः। अय्जुयाः व अनं वनीबलय् अन लिपा भगवान बुद्धया बारे वं न्यनी, न्यनी खनी का। मतलब, थथे भगवान बुद्ध लोकय् जन्म जूगु दु, उत्पन्न जूगु दु। वसपोल तसकं प्रज्ञावानम्ह। वसपोलयाथाय् धर्म अवबोध याये धुन कि झीत संसार भवं मुक्त जुइगु लँपु दु धकाः चाहिँ नि वं सीका काइबलय्, सीका काइ। अले व खँ वं गनं न्यनी, अले उके हे मालेत वनीबलय् वं सारिपुत्र भन्ते नापलाइ। अले सारिपुत्र भन्ते नं पाखें व धर्म उपदेश न्यने धुंकाः वं भगवान बुद्धयात नापलानाः वइत अले थुके परिव्राजिका जुयाच्वने स्वयाः नं भगवान बुद्धया शासनय् भिक्षुणी जुल धाःसा थुयां अप्वः ज्ञान लाभ याये फइ धयागु चाहिँ वं खंकाः अन भगवान बुद्धयाथाय् भिक्षुणी जुइगु अनुमति कयाः भिक्षुणी जुइगु। भिक्षुणी जुइ। अन ला वं तसकं हे मेहनत यानाः, ध्यान अभ्यास यानाः, अध्ययन यानाः यक्व हे खँ सय्का काइ। यक्व हे खँ सय्का काइ। अथे जूबलय् अन हे वं अरहत्व फल नं प्राप्त याइ का। अले व इलय् न्हापा हे ला अथे परिव्राजिका जूबलय् ला व धर्म संवादया लागि प्रख्यातम्ह, आः थ्व भगवान बुद्धया शासनय् भिक्षुणी जुइ धुंकाः नं भिक्षुणी शासनय् नं व तसकं हे प्रख्यात जुइ। अले वइपट्टि थ्व गुणयात खंकाः भगवान बुद्धं थ्व झीगु थ्व भिक्षुणी शासनय् थ्व कुण्डलकेशा, भद्रा कुण्डलकेशा भिक्षुणी धर्म अवबोध यायेबलय् अग्रम्ह खः धकाः अग्रस्थान। झीसं न्हापाया एपिसोड नं यक्वं न्यने धुन। भगवान बुद्धं विशेष विशेष गुण दुपिन्त विशेष विशेष पदवी बिउया। व पदवी भिक्षु, भिक्षुणी, उपासक, उपासिका प्यंगू हे परिषदपिन्त नं बिउया। अले भद्रा कुण्डलकेशायात बिउ पदवी खः खिप्पाभिज्ञानं। अथे धयागु याकनं धर्म थुइका काये फुम्ह धकाः चाहिँ नि औपचारिक रूपं हे घोषणा यानाबियात। थ्व हे सिलसिलाय् भगवान बुद्धं छगू गाथा द्वारा नं धयाबिज्याःगु दु कि न्ह्याबलें नं मिजंपिं जक पण्डित जुइ मखु, मिसापिं नं पण्डित जू धइगु छगू वाक्य धयाबिज्यानातःगु दु का। छाय्धाःसा वं यदि वइ भाःत सत्थुकं धाःधाः थें यात धाःसा व थः ज्यान हे वंकाः च्वनेमाली। व सत्थुक धाःम्ह खुँ ला भिंम्ह ख हे मखु, मखु ला। वइत मदय्काः हे थः थाहां वयाः छगू चाहिँ नि थःगु जीवन सफल याःम्ह जूम्ह जुल। उलि जक मखु, कम समयलय् याकनं हे वं चाहिँ नि प्रज्ञा लाभ यानाः अरहत्व पद प्राप्त यात। उकिं थ्व भद्रा कुण्डलकेशा धइम्ह भिक्षुणीया बारे झीसं सीका तये बहः। थुलि हे धयाः थौंया खँ क्वचाय्के। भवतु सब्ब मंगलं। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मय्जु लोचन तारा तुलाधरजुयात। वय्कलं झी सकसितं थौंया बुद्ध जीवनी कनादिल। अथे यानाः छिकपिन्त नं छुं नं शिक्षा दीक्षाया खँत कने मन दुसा झीत सुचं बियादीत इनाप यासें झीगु थ्व अफिसियल युट्युब च्यानल व फेसबुक पेज उदाय् सः धाःगु लाइक, शेयर व सब्स्क्राइब यानादीत इनाप यासें, आः हाकनं छकः बचा हाकः दिपापाखे वने, दिपा धुंकाः थौंया उदाय् बुखँ न्यने। नेपाः देय्‌लय् फेशन डिजाइनिंग कोर्स प्यदँया ब्याचलर डिग्री तक आखः ब्वनाः डिग्री हासिल यायेत 20 दँ अनुभव दुगु नेपाः देय्‌या छगू हे जक नमुना कलेज अफ फेशन टेक्नोलोजीयात लुमंकादिसँ। सम्पर्क ज्ञानी शोभा तुलाधर एवं नमुना परिवार। फोन ल्याः 4377201, 4377201। उफ, थ्व स्याः व स्याः हे मदुगु। वय्‌ला धाइगु थथे यानाच्वना मजिल। झासँ छकः फुल बडी चेकअप याः वने नु। गन क्यं वनेगु धकाः, थिकय् धकाः मस्यू ला? मखु धयां, जमलय् दुगु सुविधा सम्पन्नगु ग्रान्डी सिटी हस्पिटलय् दंक बांलाक फुल बडी चेकअप यानाच्वंगु दु। हजुर, शनिबारया विशेष प्याकेज, 5560 वंगु बेसिक प्याकेज आः 2500 जक। नाप 13,440 वंगु बोन मिनरल सिटी स्क्यान नाप दुगु स्पेशल प्याकेज आः 5000 जक। मौकाया फाइदा कयादिसँ। फुल बडी चेकअप थथे यानादिसँ। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, काठमाडौँ। Telephone number 4163500, 4163700. थःगु नुगः म्हसीकादिसँ। स्वस्थ नुगःया निंतिं थ्व खँय् बिचाः यानादिसँ। बीएमआइ, बडी मास इन्डेक्स, कम्मरया नाप, ब्लड प्रेसर, कोलेस्टरोल, ब्लड सुगर, नुगःया गति, व्यायाम। निःशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बुधबार न्हिनसिया 4:30 निसें 6:30 तक। कन्सल्टेन्ट कार्डियोलोजिस्ट डाक्टर स्मृति शाक्य, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थ्व चिचाहाकःगु दिपा धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया मेगु ब्वपाखे वने। थौंया मेगु ब्व खः उदाय् बुखँ। उदाय् बुखँया बारे धायेगु खःसा उदाय् बुखँ धइगु उदाय्‌त दुने जुयाच्वंगु गतिविधिया बारे सकसित धायेगु खः। उदाय्‌त दुने नं विभिन्न पुचलय् छु छु ज्याखँत जुयाच्वंगु दु, अले व पुचःत गय् यानाः न्ह्यःने वनाच्वंगु दु धकाः झी उदाय् बुखँपाखें सकसित कनेगु खः। झासँ, झी सहकर्मी मय्जु प्रेम हिरा तुलाधरजुपाखें थौंया उदाय् बुखँ न्यने। सकसितं ज्वजलपा। आः न्यनादिसँ उदाय् समाजया विशेष इनाप व उदाय् बुखँ। सामाजिक विधि व्यवहार सुधार यानाः सामाजिक आर्थिक सुधार याना यंकेमाःगु खँयात सकसिनं थुइकाः थुकथं छ्यला यंकेत उदाय् समाजया इनाप। भौमचायात ग्वय् छ्वयेबलय् उदाय् समाजया धारणा कथं अप्वलं निपाः किस्तिं बढय् याना मतये। भौमचा दुकाये धुंकाः ग्वय् साय्‌केबलय् व जिलाजं दुचाय्‌केबलय् ध्यबा, बुके, खादा, छुं कथंया सामान उपहार मबी। भौमचा कायेत लस्वः वनेबलय् झीगु उदाय् संस्कृति कथं दुचाय्‌केबलय् तिनि ससलय् न्हापालाक दुहां वनेगु चलन जूगुलिं विवाह याइम्ह मिजं लस्वः वनेगु चलन मयाये। म्ह्याय्‌मचायात ख्वाः स्वः वनेबलय् निपाः किस्तिं अप्वः बढय् याना मतये। भौमचा लिलाधू वनीबलय् छेँजःपिं व पाजुखलःपिन्सं जक उपहार बीगु याये। गुरुजुपिन्सं थौंकन्हय् म्ह्याय्‌मचा पित बीबलय् मां बौया ल्हातय् म्ह्याय्‌मचाया ल्हातय् करुवां लःधाः हाय्‌काः कन्यादान धकाः पाठ ब्वनाः याकेगु याना वयाच्वंगु दु। थ्व उदाय्‌तय्‌गु चलन मखु। उदाय्‌तय्‌गु चलन धइगु म्ह्याय्‌मचा पित बी न्ह्यः माजु जुया वःम्हस्यां म्ह्याय्‌मचा थने धुंकाः म्ह्याय्‌मचां थः मांया ल्हातय् ग्वय् बीकाः गुरुजुं पाठ ब्वनाः ल्हाः ग्वय् बीगु खः। थुकथं लःधाः हाय्‌काः कन्यादान मयासें थःगु हे न्हापांनिसेंया संस्कृति कथं मांयात ल्हाः ग्वय् काय्‌केगु चलन याये। थुकथं उदाय् समाजं न्ह्याका वयाच्वंगु विधि व्यवहारयात सकसिनं नालाः उदाय् समाजयात ग्वाहालि यानादी धइगु दुनुगलंनिसें भलसा कया। आः उदाय् बुखँ। उदाय् समाजं इन्दिरा धिमय् मैचा संकिपा क्यनीगु। थौंकन्हय् तसकं हे बय्‌बय् जुया वयाच्वंगु इन्दिरा धिमय् मैचा संकिपा उदाय् समाजं थ्व हे वइगु मंसिर 13 गते शनिबारया न्हि न्यू रोडया रञ्जना सिनेप्लेक्स, न्यू रोडय् न्हिनसिया 1:30 इलय् क्यनीगु जूगु दु। इच्छुकपिन्सं इलय् हे टिकट कयाः उगु संकिपा स्वः झायादीत सकसिनं इनाप याःगु दु। टिकटया मू 500 व 750 तका तयातःगु दु। थुगु ज्याझ्वः उदाय् समाजया मू दुजः अमिता कसाःया संयोजकत्वय् जुइत्यंगु खः। उदाय् मिसा पुचःया ध्यानकुटी विहारय् ध्यान भावना। राहुल महास्थविर च्वना बिज्याःगु विहारया रूपय् म्हसीका दयाच्वंगु बनेपा ध्यानकुटी विहारय् उदाय् समाज मिसा पुचःया जःपिं मुनाः विहारय् वनाः बुद्ध पुजा ध्यान भावना याः वनेगु ज्या नेपाल संवत् 1146 दँ कछलाथ्व दशमी 2082 साल कार्तिक 28 गते शुक्रबार याःगु दु। उदाय्‌त बौद्ध जूगु नातां थःगु बौद्ध आचरणयात साकार याना च्वनेमाः धइगु भावनायात उजागर यानाः थुकथं ध्यान भावनायात प्राथमिकता बिया वनेगु ज्या याःगु खः। चित्त शुद्धिकरण हे दकलय् तःधंगु खँ खः धइगु खँयात विशेष बः बियाः आपालं उदाय्‌तय्‌सं ध्यान भावनायात प्राथमिकता बियाः थुगु विहारय् वनाः ध्यान याः वनेगु ज्या जुया वइच्वंगु दु। थुगु ज्याझ्वलय् उदाय् समाजया न्वकू डाक्टर सुमन कमल तुलाधर, उदाय् समाज मिसा पुचःया नायः कीर्ति तुलाधर, मिसा पुचःया छ्याञ्जे प्रफुल्ल कमल ताम्राकार, रमा कंसाकार, रत्न कमल कंसाकार, सुमित्रा तुलाधर, उदाय् समाजया प्रचार छ्याञ्जे भवानी तुलाधर, मिसा पुचःया रसवन्ती तुलाधर, अमिता कसाः आदि उपासक उपासिकापिं वनेगु याःगु खः। उदाय् समाज मिसा पुचःया ग्वसालय् व रत्न कमल कंसाकारया संयोजकत्वय् थुगु ज्या न्ह्याकूगु खः। थुगु धार्मिक ज्याझ्वःया झ्वलय् सुथय् जलपान यायेगु ज्या जूगु खःसा अनं लिपा धार्मिक ज्याझ्वः यानाः धर्मयात साक्षात्कार यायेगु ज्या जूगु खः। बौद्ध धर्मया ख्यलय् धार्मिक ज्याझ्वःया रूपय् पञ्चशील प्रदान, बुद्ध पुजा, धर्म देशना, भोजन दान व दान प्रदान ज्या याना वइच्वंगु दु। थुकथंया परम्परायात थन नं निरन्तरता ग्वसाः खलःपाखें बीगु ज्या याःगु दु। उगु ज्याझ्वलय् धर्म देशना राहुल भन्तेपाखें याना बिज्याःगु खः। उगु ज्याझ्वलय् भोजन दान लिपा ध्यान भावना पुण्यानुमोदन यानाः थुगु धार्मिक यात्रा ज्याझ्वः क्वचायेकूगु खः। उदाय् समाज मिसा पुचःपाखें ध्यानकुटी विहार व ध्यानकुटी विद्याश्रमयात नं आर्थिक ग्वाहालि यायेगु ज्या नं जूगु खः। अज्ञानयात चीकेगु आधार धइगु हे धार्मिक ज्याझ्वः जूगुलिं आपालं उपासक उपासिकापिन्सं धार्मिक ज्याझ्वःया ग्वसाः ग्वयाः अज्ञानतायात चीकेगु कुतः जुया वइच्वंगु दु। असंया सांस्कृतिक ज्याझ्वलय् नृत्यनाथ ग्वारा थाल। नेपाल संवत् न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समिति 1146 दँया ग्वसालय् ऐतिहासिक व्यापारिक केन्द्रया रूपय् स्थापित जुया वइच्वंगु असनय् सांगीतिक व सांस्कृतिक ज्याझ्वः कार्तिक 29 गते शनिबाः याःगु दु। जनबाः गुँला बाजं खलःपाखें थुगु ज्याझ्वलय् दकलय् न्हापां गुँला बाजंपाखें नृत्यनाथ ग्वारा थानाः ज्याझ्वःया सुरुवात याःगु खः। खलःया बाजं गुरु प्रबोध कसाःजुं ताः थानाः नृत्यनाथ ग्वाराया म्ये हालादीगु खः। नेवाः जनजीवनय् धाः बाजं अर्थात् गुँला बाजंया बिस्कं कथंया महत्व दइच्वंगु दु। थुगु बाजंया संगीत पक्षं सकलया मन साला कइच्वंगु दु। उकी मध्ये नं गुँला बाजंया ग्वाराया थःगु हे महत्व दइच्वंगु दु। गुँला बाजनय् विशेष यानाः भगवान ग्वारा व नृत्य ग्वारा थायेगु याना वइच्वंगु दु। खला बाजं खलःया थःगु हे विशेषता कथं मेमेगु नं थीथी ग्वारा थायेगु याना वइच्वंगु दु। गुँला बाजंया संगीतं नेवाः बौद्ध सांस्कृतिक सम्पदाय् महत्वपूर्ण भूमिका म्हिता वइच्वंगु दु। थुकिं थःगु परम्परायात जीवन्त बीगु कुतः तकं याना वइच्वंगु दु। उकिं थौं तक नं गुँला बाजंया निरन्तरता दइच्वंगु व सांगीतिक ख्यः सुनिश्चित जुया वइच्वंगु खने दु। भगवान ग्वारा व नृत्यनाथ ग्वारा थीथी तालयात संयोजन यानाः थायेगु याना वइच्वंगु दु। थुकथं बिस्कं बिस्कं ताल दुथ्याःगु हुनिं यानाः हे ग्वारा थायेत कुतः विशेष माःगु खने दु। नापं संगीत नं उच्च कोटिया जुयाच्वंगु दु। नृत्यनाथ ग्वारा नासःद्यःयात आराधना यानाः थाइगु बाजं खःसा भगवान ग्वारा धाःसा भगवान बुद्धयात समर्पित यानाः थाइगु नेवाः बौद्ध संगीत जुयाच्वंगु दु। गहन श्रद्धापूर्वक हालातःगु राग हे थुकिया विशेषता खः। नेवाःतय्‌सं थःगु म्हसिकायात उच्च व गौरवं जाय्‌क तयेत हे थुकथंया परम्परागत नेवाः बाजं छ्यलाः थायेगु याना वइच्वंगु दु। उकिं गुँला बाजं धाय्‌सातं हे गुँलाया विशेषताया खँ न्ह्यःने वइगु स्वाभाविक हे खः। खास यानाः धायेगु खःसा गुँला बाजं थायेगु धइगु नं बुद्धया गुणगान यानाः यात लुमंकेगु थें हे खने दु। गुँला बाजंया संगीत रचना विशेषताया खँ ल्हाना वनेबलय् रचना जटिल जुया वइच्वंगु दु। तर अथे खःसां नं थौंया युवा जमातं थुकियात अभिरुचि तयाः सहज रूपं सय्काः थायेगु ज्या यानाः थःगु म्हसीका ब्वयेगु याना वइच्वंगु दु। असनय् सांगीतिक व सांस्कृतिक ज्याझ्वः। नेपाल संवत् 1146दँ न्हूदँया लसताय् येँ महानगरपालिका 25 व 27 वडा लिसें असन सेवा समितिया सहकार्य व नेपाल संवत् न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समिति 1146दँया सांस्कृतिक ज्याझ्वः उपसमितिया ग्वसालय् कार्तिक 29 गते शनिबार येँया असं त्वाःया दबुलिइ सांस्कृतिक ज्याझ्वः तःजिक जूगु दु। उगु सांस्कृतिक ज्याझ्वलय् ख्यालि जुजु मदन कृष्ण श्रेष्ठ जुं मू पाहांया रूपय् उपस्थित जुयाः ब्वति कयादीगु खः। वय्कलं उगु ज्याझ्वलय् थःगु नुगः खँ नं तयादीगु खःसा नेपाल भाषा व नेपाली भाषां निपु म्ये हालादीगु खः। मू पाहांया हैसियतं ख्यालि जुजु मदन कृष्ण श्रेष्ठ जुं त्वाःदेवा च्याकाः ज्याझ्वःया उलेज्या नं यानादीगु खः। थःत शरीरं बांलाक साथ मब्यूसां तबि नं वय्कः उगु ज्याझ्वलय् झायादियाः ज्याझ्वःया गौरव अप्वय्का बीगु ज्या याःगु खः। उगु ज्याझ्वलय् पाहांया रूपय् न्हूदँ संरक्षण समाजया कजि प्राध्यापक डाक्टर नरेशमान बज्राचार्य, न्हूदँ समारोह समितिया सल्लाहकार पुलांम्ह नायः निरञ्जन रत्न शाक्य, येँ 27 वडाया वडाध्यक्ष योगेश कुमार खड्गी, असं सेवा समितिया नायः अरुणलाल श्रेष्ठपिं झायादीगु खः। सांस्कृतिक ज्याझ्वः उपसमितिया कजि पवित्र कसाःजुं व नितु डंगोलं थुगु ज्याझ्वः मंकाः कथं न्ह्याकादीगु खःसा थुगु ज्याझ्वलय् नेपाल संवत् न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समिति 1146दँया नायः सह प्राध्यापक प्रेमहिरा तुलाधर जुं लसकुस न्वचु तयादीगु खः। वय्कलं थःगु न्वचुया झ्वलय् न्हूदँया इलय् जुइगु थीथी ज्याझ्वःया बारे नं जानकारी बियादीगु खः। उगु ज्याझ्वलय् जनबहाः गुँला बाजं खलःपाखें परम्परागत रूपं न्ह्याना वइच्वंगु गुँला बाजंया नृत्यनाथ ग्वारा थानाः ज्याझ्वःयात सांगीतिक माहौल सिर्जना यानाब्यूगु खः। थुकथं नृत्यनाथ ग्वारा थायेगु झ्वलय् खलःया बाजं गुरु प्रबोध कसाःजुं ताः थानाः नृत्यनाथ ग्वाराया म्ये हालादीगु खः। थुगु सांस्कृतिक ज्याझ्वलय् थीथी लागाया नांजाःपिं कलाकारपिं, नेपाल भाषाया म्ये हालामिपिं, 25म्ह सिबय् अप्वः कलाकारपिन्सं थःथःगु प्रतिभा ब्वयाः ज्याझ्वःयात ताःलाकूगु खः। उगु सांगीतिक व सांस्कृतिक ज्याझ्वलय् नांजाःपिं कलाकारपिं वीर प्रसाद भन्सारी, गुज्या मालाकार, रत्नशोभा महर्जन, रानीशोभा महर्जन, दीपा महर्जन, भीम तुलाधर, विजयमान सिंह तुलाधर, सतीश महर्जन, निशा देसार, मथुरा महर्जन, युनिशा देसार, जुजुकाजी रञ्जित, राज स्यामी, सत्यनारायण मानन्धर, मितिश रत्न ताम्राकार, राज स्यामी, सिद्धार्थ बज्राचार्य, आराध्या लक्ष्मी खड्गी, इभा शाही, मृणाल मानन्धर व रफेला महर्जन, पवित्र कसाः, ललेन्द्र शाक्य लिसें थीथी कलाकारपिन्सं थःथःगु प्रस्तुति न्ह्यब्वयादीगु खः। उगु ज्याझ्वलय् बौद्ध ख्यःया प्रसिद्ध चर्या नृत्य व हुला प्याखं नं उत्साहजनक रूपं न्ह्यब्वःगु खः। थुकथं हे ज्याझ्वःया झ्वलय् असनय् नेवाः मौलिकतां जाःगु नेवाः नसात्वसाया स्टल नं दुगु खः। भाइराजा तुलाधर मदुगुलिं बिचाः हाय्कल। न्यत तुलाधर समितिया न्हापायाम्ह कार्यवाहक नायः भाइराजा तुलाधर आकाझाकां मदुगुलिं कल्याण पासा पुचःया सकल दुजःपिं कार्तिक 30 गते आइतबार बिचाः हाय्कः वनेगु ज्या याःगु दु। मरुम्ह वय्कः तुलाधर सुखावती भुवनय् बास लायेमा धकाः कामना यासें छज्वःपिन्सं थुगु दुःखया इलय् अनित्य संसारयात थुइकाः धैर्य धारण याये फयेमा धकाः थुकथं बिचाः हाय्कः वनेगु ज्या याःगु खः। नेता तुलाधर समितियात च्वन्ह्याकेत वय्कःया कार्यकालय् वय्कलं तन मन बियाः सक्रियता क्यनाः ज्या यानादीगु खः। बौद्ध अभ्यासया झ्वलय् सत्त्व पुजा। बौद्ध धकाः थःत गर्व याना वइच्वंपिं उदाय् बौद्धतय्सं बौद्ध अभ्यास याये तसकं आवश्यक जुयाच्वंगु दु। बौद्ध अभ्यास यायेगु ज्या यानाः हे जक बौद्ध जुयागु सार्थक याये फइच्वनीगु खः। गुलिखय् उदाय् बौद्धतय्सं बौद्ध अभ्यास यायेगु निंतिं पुजा आजा निसें कयाः बोधिचित्त उत्पाद यानाः जीवन न्ह्याकाः लोकयात उद्धार यायेगु ज्या याना वइच्वंगु दु। आपालं उदाय्‌तय्सं बौद्ध अभ्यास गुकथं यायेमाः धकाः सय्‌के सीकेगु ज्या नं याना वइच्वंगु दु। थुकथं बौद्ध अभ्यास यायेया झ्वलय् थः स्याःन्याःम्ह मदुगु पुण्यतिथि लाकाः व मदुम्हय्सिया नामं इलय् ब्यलय् उदाय्‌तय्सं सत्पुजा अर्थात् सप्तविधानोत्तर पुजा याना वइच्वंगु दु। थुकथं हे धार्मिक ज्या यानाः बोधिचित्त उत्पत्ति यायेगु ज्या नं जुया वइच्वंगु दु। थ्व हे झ्वलय् ज्ञानमाला भजन खलः स्वयम्भूया तत्कालीन ईया नायः एवं संगीत विज्ञ बिजुलीमान कसाःया नामं वय्कःया परिवारजनपिन्सं कार्तिक 28 गते सत्पुजा यानादीगु दु। उगु ज्याझ्वलय् स्याःन्याःपिं थःथितिपिन्सं ब्वति कयाः श्रद्धा प्वंकाः मदुम्ह सुखावती भुवनय् बास लायेमा धकाः कामना यानाः देवा च्याकाः थवंथवय् मैत्री भाव ब्वलंकेगु ज्या नं याःगु दु। नापं ब्वति कयादीपिन्सं बोधिचित्त उत्पाद यायेगु कुतः नं याःगु दु। स्थापित खलः मिसा पुचःया कुमारी पुजा। स्थापित खलः मिसा पुचःपाखें जीवित देवीया रूपय् कयातःम्ह येँया लाय्कू कुमारीयात बसन्तपुरया कुमारी छेँय् वनाः भावभक्ति तयाः पुजा यायेगु ज्या नेपाल संवत् 1146 दँ कछलागा त्रयोदशी 2082 साल मंसिर 1 गते सोमबाःया न्हि याःगु दु। पुचःया जःपिं मुनाः उत्साहजनक रूपं थुकथं पुजा यायेगु ज्या याःगु खः। नेवाःतय्सं श्री कुमारी मां समक्ष तसकं भावभक्ति तयाः पुजा यायेगु ज्या याना वइच्वंगु दु। श्री कुमारी मां शक्तिया स्वरूप देवीया रूपय् कायेगु याना वइच्वंगु दु। थुकथं हे श्री कुमारीया लिसें श्री गणेश व श्री भैरवयात नं पुजा यायेगु प्रचलन नेवाः समाजय् दइच्वंगु दु। बौद्ध अभ्यास बारे मखं बहालय् प्रवचन। रत्नकीर्ति महाविहार अध्ययन मण्डलपाखें कार्तिक 29 गते शनिबारया न्हि मखं बहालय् बौद्ध अभ्यास गुकथं यानाच्वनेमाः धइगु विषय वस्तुयात कःघानाः प्रवचन बीगु ज्या याःगु दु। उगु प्रवचन विहारया हे सर्वसंघया दुजः एवं मण्डलया न्वकू रविन्द्र बज्राचार्यजुं बियाबिज्याःगु खः। वय्कः रविन्द्र बज्राचार्यजुं थःगु प्रवचनया झ्वलय् बौद्ध धर्म ख्यलय् दइच्वंगु पारमिताया बारे जानकारी बियाबिज्याःगु खःसा थुकथं हे पारमिताय् नं विशेष यानाः दान पारमिता फोकस यानाः थःगु खँ तयाबिज्याःगु खः। वय्कलं झी बौद्धतय्सं थःत सक्षम यायेया निंतिं दान, शील, क्षान्ति, वीर्य, ध्यानय् अभ्यास यायेगु ज्या यानावन धाःसा हे जक थःत सक्षम याये फइगु खँ तयाबिज्याःगु खः। महायान बौद्ध धर्मय् बौद्ध अभ्यासया निंतिं तसकं प्रचलित जुया वइच्वंगु षट् पारमिताय् विशेष बः बियाः बौद्ध अभ्यास यायेमाःगु खँ तयाबिज्याःगु खः। बौद्ध अभ्यासय् खुगू महत्त्वपूर्ण ज्या दान, शील, क्षान्ति, वीर्य, ध्यान, प्रज्ञायात पलाः पलाः पतिकं हे ध्यान बियाच्वनेमाःगु दु। थुगु खुगू खँयात हेक्का तयेगु ज्या जुल धाःसा हे जक बोधिचित्त दुम्ह साबित जुइगु खने दु धइगु आशय व्यक्त यानाबिज्यासें दान मयाकं शीलय् च्वने थाकय् च्वनी। शीलय् मच्वंकं क्षान्ति पालना यानाच्वने फइच्वनी मखु। अथे क्षान्ति मदय्कं वीर्ययात उत्पत्ति यानाः ज्या यानाच्वने फइच्वनी मखु। यदि उत्पत्ति यात हे धाःसां नं दान, शील, क्षान्तिया अभावं यानाः व्यक्तिगत सोच नं, व्यक्तिगत लाभय् जक वीर्ययात छ्यलाच्वनी। अथे च्वय् न्ह्यथनागु प्यंगुलिं पार यानाः जक ध्यान याये फइच्वनी। ध्यान यायेगु धइगु हे मनयात एकाग्र तयेगु खः। थःपिं शान्त रूपं च्वने फत धाःसा हे जक ध्यान याये फइच्वनीगु खः। उकिं दान, शील, क्षान्ति व वीर्यया बलं हे जक ध्यानयात सार्थक याये फइगु खः। उकिं ध्यान च्वनेबलय् थुपिं प्यता खँय् सफलता हासिल याये धुंकूगु जुइमाःगु खनेदुगु आशय व्यक्त यानाबिज्याःगु खः। वसपोलं थःगु प्रवचनया झ्वलय् बौद्ध अभ्यासया बारे खँ तया बिज्याःगु झ्वलय् प्रणिधि बोधिचित्त, प्रस्थान बोधिचित्त, आदिकर्मिक बोधिसत्व, अवैतरणिक बोधिसत्व लगायत विषयया खँ नं कना बिज्याःगु खः। बौद्ध अभ्यास यायेगु ज्या यानाः हे झीसं थःत ठीक थासय् तया तये फइगु व दुःखमुक्त जुयाच्वने फइगु आशय नं व्यक्त याना बिज्याःगु खः। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मेजु प्रेम हिरा तुलाधर ज्यूयात। वय्कलं झी सकसित थौंया उदाय् बुखँ कनादिल। नाप नापं उदाय् बुखँ पुचःयात नं सुभाय् देछानाच्वना। वय्कःपिन्सं थ्व वाःयागु बुखँ मुनाः ग्वाहालि यानादीगुलिं। अथे हे थ्व बुखँ च्वयाः ग्वाहालि यानादीम्ह भाजु सुगत रत्न सिन्दुराकार ज्यूयात नं यक्व यक्व सुभाय् सुभाय् देछानाच्वना। नाप नापं छिकपिन्त नं यक्व यक्व सुभाय् दु, झीगु थ्व ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादीगुलिं। अथे हे छिकपिन्त झीगु ज्याझ्वः गथे ताल नापं सल्लाह सुझाव छुं बी मन दुसा क्वय् कमेन्ट बक्सय् कमेन्ट यानादीत या झीत डाइरेक्ट म्यासेज यानादीत इनाप यासें थौंया जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु जिगु मन धाःगु म्ये न्यंकाः थौंयात बाय् सुभाय्। नापं छित खंसानिसें, नापं छित खंसानिसें, छिं स्वयेगु व पाहानं थिल थ्व थिल जिगु मन। नापं छित खंसानिसें, छिं स्वयेगु व पाहानं थिल थ्व थिल जिगु मन। स्वया स्वया न्हिला न्हिला, अथे स्वस्वं हे यंकी जिगु मन। स्वया स्वया न्हिला न्हिला, अथे स्वस्वं हे यंकी जिगु मन। मन, जिगु मन। अथे स्वस्वं हे यंक्यू जिगु मन। छिगु मधुर बोलिं, छिगु मधुर बोलिं, खँ कनेगु पाहानं साल थ्व साल जिगु मन। ओ, छिगु मधुर बोलिं, खँ कनेगु पाहानं साल थ्व साल जिगु मन। ख्याल ख्याल, काल काल व, अथे ख्याया या हे यंकी जिगु मन। ख्याल ख्याल, काल काल व, अथे ख्याया या हे यंकी जिगु न्हापां छित खंसांनिसें, न्हापां छित खंसांनिसें, छिं स्वयेगु पहलं थिल थौं थिल जिगु मन। स्वयां स्वयां